Mes asmai en lānkai, prei Kursjan marjan, be stwen šandēinan wīrstmai turīwusis repeticijan. Stwen ast mēniks, sta ast skrītan, stwen ast mēniks be dwāi rāngus. Ast wētra, adder ni spārtan, spārts enimmums ni swinst teinū. Man tas bus blogybės. Gerai. Prasiirklavom. Bet, nu, irklai labai maži palygint su kokio dydžio laivas. Mes asmai en aldī. Ta prasme, peleko dydis yra taip pat kaip baidarės kokios nors. Sta ast mēnikas pints, be mes turrimai etwartintuns prei krantan. En stan deīktan. Teinū mes asmai en platformai. Stwen ast krants. Mes turrimai soundcheckan teinū, be stwi ast mēniks, ekrānas mēniks. Stwi ast aldī. Zmānents turri zukaunīkas kostūmas, paggan mazzi ēitwei pēstī ērgi mēnikan, ērgi platforman. Adder arwis mēniks, mēniks ast stwen. Aldī. En swāikstas turmu. Teinū dirēimai, kaddan swāikstan. Teinū swāikstan. Aha, mēniks. Sta ast Laūmas kebeljāi, arwiskai stwen tāli ast scena, adder stwi kīrsa galwan ast, kāigi ast bilītan, Laūmas kebeljāi. Be mēniks pilns ast stwen kīrsa marjan. Kusi, spārts tūlan, en ainasmu deīktu beggi swāikstan swāikstē.